Мендвт, күндтә телехәләһәчнр! Эфирт «Таңһчин өдр» нерәдлһтә программ. Студьд көдлҗәхнь Аҗин Светлана. Эндр мана һарцд. Элстд Әрәсән Герой Евгений Зиничевд нерәдсн региона МЧС-ин заллтын бәәрнд байрин кемд давсн бумблв секлһнә керг-үүлдврт Хальмгин Толһач Бату Хасиков орлцв. Давсн митингд әмнәсн хаһцсн генералын өрк-бүл, Әрәсән МЧС-ин министрин дарук Андрей Гуровин, таңһчин һардврин болн орн-нутгин аюлта бәәдлин кергәр үүлддг министерствин элчнр орлцв. Евгений Зиничевиг таньҗ йовсн тускар эврә үгдән таңһчин һардач Бату Хасиков келв. Зиничев эн җилин һаха сарла Норильск балһснд уулын эргәс унҗ йовх операториг харсҗ йовад әмнәсн хаһцсмн. Евгений Николаевич баатр кевәр әмән өгв. Хальмгт геройд нерәдгдсн көшә секгдҗәх бәәдл темдгтә гиҗ МЧС-ин министрин дарук Евгений Гурович келв. Һарцан цааранднь давулҗанавидн. Таңһчин йисн райод эмчин шулун дөң күргдг машид авв. Байрин кемд района больницин элчнрт Хальмг Таңһчин правительствин ахлачин дарук Светлана Иванова, Олна Хүүвин депутат Бадма Башанкаев болн эрүл-менд харлһна министрин дарук Булат Сараев түлкүрмүд бәрүлҗ өгв. Удл уга машид Городовиковск, Ик Буурла, Көтчнрә, Баһ Дөрвдә, Октябрьск, Приютна, Хар Һазра, Юстин болн Яшкулин райодар көдлхмн. Хальмгин арһлачнр «Әрәсән сән гисн 100 эд-тавр» марһана лауреатнриг байрин кемд йөрәв. Эн җил дипломс, күндллһнә йилһән, сән чинр темдг Хальмгин хойр арһлачнр авв. Эдн эдл-ууш янзар йилһгдсмн. Марһана дииләчнр «Әрәсән сән гисн 100 эд-тавр» темдг эврә эдл-уушдан тәвх зөв авв. Эн марһан арһлачин чинр өөдлүлх күцл тәвсмн. Дәкәд болхла, энд эврә дамшлтарн хувалцҗ, бәәрн эдл-ууш олн дунд тархалһна керг күцәгдҗәнә. Хальмг Таңһчин приставмудын заллт региона әмтиг кемр эврә дааҗах цол давулсн, йос эвдҗ мөңг авсн болн нань чигн иим йовдлла харһсн болхла, зәңглтн гиҗ зарлҗана. Итклин телефоһар авсн цуг зәңгс таңһчин ведомствин һардврт медүлгдхмн. Энүгәр йосна элчнрин туст бүртклһнә көдлмш давулгдхмн. Дәкәд болхла, иргнмүд эврә эрлһсән бичәд эс гиҗ ведомств ирҗ эврән орулҗ чадҗана. Элст балһсна олна хот-хоолын һазрар ковид-19 сөрдг рейд давулгдҗана. Ведомств дунд бүрткдг багц санитарн неквр ирҗәх болн көдлҗәх улс болн бар сарин эклцәс авн эдлврт орулсн зокал яһҗ күцәҗәх бүрткв. Эн туст QR-кодын тускар келгдҗәнә. Ода энүнә тускар дарани зурцт хәләтн. Рейд көдлҗәх әмтн ирсн әмтнә QR-код бүрткҗәхиг медх һол күцл тәвсмн. Үлгүрлхд, эн хулд кедг һазр бүртклһнә кергиг күцәв. Кафед ирсн улс орсн кемдән ямаран зокал бәрхин тускар умшҗ чадҗана. Дәкәд болхла, цеврлдг тоотс бас сул ормд бәәнә. Дарани объектд харулч гиичнрәс QR-код сурсн уга. Энүг залын администратор сурв. Дәкәд болхла, эн күн төрсн өдр сурҗ Госуслугла дүңцүлв. Санитарн неквр күцәлһнә кергиг эн дааврта кевәр давулв. Һардвр цогцин халу кемҗәлҗ, журнал, маск өгдг, эргндк цеврлдг тоотс олзлҗана. Көдлҗәх болн ирсн улсин төлә рециркулятор углгдв. Эднә келсәр, ирсн улсин ик зунь QR-код бүртклһнә көдлмшиг бурушахш, бийән тогтунар бәрнә. Эннь дарани бүртклһнд туссн орм. Менеджер инспектормудын сурврт күцц хәрү өгч, цуг кергтә документац үзүлв. Болв бүртклһнә багин улс бәәх улсин зәрмсәс вакцин келгүлсн сертификат сурв. Бәәсн гиичнр вакцин келгүлсн болҗ һарв. Энд цуг тәвҗәх неквр күцәгдҗәнә. Административн комиссин ахлачин, таңһчин финансово-бюджетн бүртклһнә церглтин элч Эренцен Бурликовин келсәр, рейдин йовудт некҗәх зокал эвдҗәх йовдл һарһсн уга. Мана регионд шин зокалмуд бар сарин 1 шинәс авн көдлҗәнә. Ода ресторанд, гиичлүрт, сойлын, спортын болн сул цаган давулдг һазрт тусхин төлә вакцинас келгүлсн сертификат үзүлх кергтә. Дәкәд болхла, хот-хол биш хулдг 100 һар метрәс үлү бәәрнтә болн бийән кеерүлдг салонд одхин төлә бас сертификат олзлх кергтә болҗана. Аҗин Светлана, Таштан Геляна, Увшин Ачир, «Таңһчин өдр» нерәдлһтә программ. Көдәрҗәх һазр шинҗлдг институтын номтнр болн көдләчнр дунд сурһулин сурһульчнрин болн оютнрин төлә экстремизм болн терроризм сөрлһнә сурһалин методическ дегтр белдв. Давсн төгрг ширән йовудт ИКИАТ-ын эрдмчнр сурһулин, зөв харлһна болн бүртклһнә органмудын элчнрлә хамдан өдгә цагт бачм төрәр күүндвр давулҗ, энүг сурһалин зурад орулх селвг өгв. Зәрмдән ямаран нег ухал уга тәвсн лайк эс гиҗ хувалцсн тоолвр ялд эс гиҗ уголовн керг болҗ хүврхмн гиҗ зөв харлһна органмудын элчнр цәәлһв. Эк-эцкнр үрдин ямаран сайт хәләҗәх медҗ бүрткх зөвтә болҗана. Ода спортын туск зәңг. Хальмгин бөкчнр ЮФО-н чемпионатд күрл медальмуд авв. Севастополь балһснд давсн марһанд 200 үлү спортсменмүд орлцв. Аштнь Хальмгин элчнр Игорь Фаустов, Даниил Андропов күрл медальмуд авцхав. Хойрдгч орм Николай Маглинов 67 чиңнүр күрәд уга бөкчнр дунд эзлв. Мана көвүд Суздаль балһснд лу сарла давх Әрәсән чемпионатд орлцхмн. Күндтә телехәләһәчнр, энүгәрн бидн эврәннь һарцан төгсәҗәнәвидн. Байрта харһцхай.